Россияса премьера регионса опера да балет театрлӧн сцена вылын. Тайӧ шойччан лунъясӧ видзӧдысьяс донъялісны «Крик» балет, мый дасьтӧма Александр Зиновьевлӧн «Иди на Голгофу» роман серти. Репетициясӧ видзӧдіс миян снимайтан котыр. Сценаын, позьӧ шуны, абу декорация, йӧктӧны пемыдінын. Аслыспӧлӧс шылад шымыртӧ ас пытшкас классика да ӧнія кад. «Крик» балет — тайӧ бӧрйысьӧм йылысь мӧвпалӧм. Овны ставныскӧд ӧтвыв либӧ бӧрйыны ас туй, кузь да сьӧкыдӧс. Та йылысь видзӧдысьяслы юӧртӧ висьталысь. Сійӧс ворсӧ миян Роман Миронов. Переплетается какая-то мистика и в то же время какая-то, ну, реальная жизнь. Тані йитчӧны мистика да збыль олӧм, пыр мунӧ ӧта-мӧд дорас вуджӧм. Видзӧдысь медводз аддзӧ олӧм йылысь мӧвпалӧм, а сэсся виччысьтӧг быттьӧ юрад вартӧны, быттьӧ будильник горӧдӧ и садьман, и гӧгӧрвоан: тайӧ збыль олӧм. Зэв аслыспӧлӧс сьӧлӧмкылӧмъяс. «Он» — тайӧ шӧр герой. Сійӧс ворсӧ Станиславский да Немирович-Данченколӧн Москваса театрын йӧктысь. Богиня — Коми Республикаса опера да балет театрысь Анастасия Лебедик. Медводдза репетицияяс мунісны миян сценаын, уджалісны сёр рытӧдз. А сэсся Москваса уджъёртъяслӧн топыд график вӧсна Анастасиялы ковмис век жӧ ветлыны Станиславский театрӧ. Ӧні став ворсысьыс танӧсь и чукӧртӧны балетлысь велӧдӧм юкӧнъяс. Здесь как бы всматриваемся, да, друг друга, щупаем друг друга. Богинялӧн руыс вежласьӧ балет чӧж. Анастасия Лебедик висьтасьӧ: унатор сылы героинялӧн оз лӧсяв. Сначала она может лирическая. Медводз сійӧ лирическӧй, сэсся сьӧлӧм вӧрзьӧдысь. И унатор йылысь висьталӧ видзӧдласыс. Сэсся быттьӧ йӧймывлӧ. Ме пиын ставыс сайӧ эм, но олӧмас ме лирическӧй. И меным кажитчӧ, мый сценаяс дырйи верма аддзыны, кутшӧм ме абу олӧмас, и меным тайӧ воӧ сьӧлӧм вылӧ. Александр Селезнёв — «Антипод». Шӧр геройыс лирическӧй да мӧвпалысь, антиподыс — дзик мӧдпӧлӧс, тӧдысь да ас бӧрсяыс йӧзӧс нуӧдысь. Очень интересный образ. Образыс зэв интереснӧй, петкӧдлӧ бур характер. Став сценаясыс да руяс вежласьӧны, лӧнь, а сэсся лоӧ сьӧлӧмкылӧмъяса. Миян труппалы «Крик» — выль лоӧмтор. Тайӧ ӧнія балет. Та вӧсна став труппа быттьӧ лэбалӧ, а видзӧдысьлы позянлун мӧвпыштны, овны енэжын, лэбалӧмӧн либӧ збыль лоӧмторъясын. Анастасия Тюрина, Владислав Кульчицкий, Эдуард Фомичёв, «Юрган» телеканал.